Voizana ei thu ngaithlak ding. Thupui 12-na, September ni 12, ninga zan. Rinumna hun, tribulation, ṭhe hnina ei hril ding a nih. Hi ṭhe hnina mi ṭhe pek a, a pakhatna, rinumna huna kohran ti le, rinumna huna Israelhai thu ei hril thlang ding a nih. Chu hi taka hin hril thlang ding a um nawk a pakhat. Rinumna huna hin kohran a um ta naw ding a na. An le kohran thil, biekin, office, ram le thil dang danghai hi iem chang an ta ti, hril thlangna ei nei ding a nih thuhril zoa. Pathien thu tak tiem langna hi nei ei tih. Thupuon suok bung 20 chang 4. Hei ti mei ti Pathien thu tak tiem in lo ngaithlak ngei ei tih, Thupuon suok bung 20 chang 4. Chun lalṭhungphahai ka hmu a, a chunga mi an ṭhung a. An kuoma chun rorelna an pek a. Chun Isu inhriettirna thu lei le Pathien thu leia lutanhai thlarau le sahrang le a lim chibai buk loa, an bawk amanih, an kut amanih, inchikna nei nawhai thlarau chu ka hmu bawk a. Chuonghai chu an hung hring a, kum 1000 sunga dingin Krista le rorelin an um a. Chun Mathai ziek bung 24, Chanchin Ṭha Mathai bung 24, chang 15 inthoka chang 20-na chen kha hei tiem lang ei tih. Chanchin Ṭha Mathai bung 24, chang 15-na inthoka 20-na chen kha. Chuongchun sukremtu tirdak um zawlnei Daniel-i hril kha hmun inthienga ngira in hmu pha chun, a tiem taphawt chun a umzie hre raw se. Juda rama umhai chu tlanga dam tlan hmang raw hai se. In chunga um chu a ina thilhai inchu dingin ṭum naw raw se. Chun loa um chu a puon inchu dingin kir nawk naw raw se. Chuong nia chun inraihai le naute sen pawmhai chung chu a rik a tih. Chun in tlan hmang ding hun chu thlasik amanih, chawlni amania hung tlung nawna dingin ṭawngṭai ro. A thutak ropui tak ei tiem ang chu Lalpan ei chan senga ding a thar takin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula kunin ṭawngṭai ei tih. Lunginsietna le zangaina sip Lalpa kan Pathien, voizan hun thaw veng tak nangin mi la kei sei pek a. I kohranhai September beiruol la sunzawm peiin voizana zan 12-nahai Lalpa kan hei chuongkai ta i zar a ni ti kan hriet dingin hming inpakin lawmthu ka hril che. Voizan hin Lalpa i thu ropui tak, inril tak el hril dingin kan hei inbuotsai nawk a. A ropui nangin kan puong suk zo ding a ni naw leiin Lalpa nangin hrilna kawnga le ngaithlakna kawnga mi ṭhangpui ding chein ka hung hni che a nih. Inkim ruok chu ropui ni silna sungin thuk taka hin ka mi thlantu i Naupa Isu Krista hmingin chuonghai chu ka hung hni che a nih. Zan hmasa khan tribulation hun an ṭanna le a thupui ṭhe hnihai kha ei lo hril ta. Chun hi tribulation rinumna huna hin kohran chu rapture-a lakin um a ta, maksana umhaiin hi rinumna hun hi an fe thleng ding a nih ti ei hmu a. Chuong ang bawk chun voizan hin chu chu fe thlenga hi rinumna huna um dinghai chanchin chu ei ngaithlak ding a nih. Hi rinumna hin kohran chu vana lak kaiin um ei ta, maksana umhai Judahai le Gentile-haiin hi rinumna hun hin an um ding a nih ti ei hril ta bawk a. Amiruokchu voizan hin kohran ti khawm a hming samsain a um a, hi kohran hi hrilfie metin la nuom ka ti khawp el a, hmasa taka dingin kohran a ti hi voisuna hi nga hmu thei kohran khawm a ni lai zingin, a umzie tak chu Greek ṭawng ekklesia inthoka lak suok a ni a, chu chu umzie chu ko suoka umhai a ni naw le kohran a hrana koa umhai tina a nih. Chu umzie chu Isu Krista thisena an thlan a sandam nauhai a ni a. Chun hi kohran hi hmu thei lo kohran khawm a ni a, hmu thei kohran khawm a ni bawk a nih. Isu Krista a mi sandamna kha hmu thei ni naw leiin, hmu thei lo kohran tiin, invisible church tiin hril khawmin a um a nih. Amiruokchu khawvela um ei la ni leiin, biekina a taka lan khawm ei ni leiin, hmu thei kohran khawm ei ni bawk a nih. Amiruokchu hi hmu thei kohran hi chi hnia ṭhe theiin a um nawk a, Krista sandamna changtuhai le chang nawhai. Chu chu Christian inti si, professing Christian ei tihai, a hminga ringtu intihai, piengtharhai le um khawm zing, biekina khawm fe khawm zing, kohran rawngbawlna khawm rawngbawl ve zing, kohran hnathlanhai khawm fe ve zinghai an nih. Chuong a ni lei chun, hi taka mi thienghlim lawra kohran lawr dinga umhai chu hi Krista sandamna chang kohranhai hi an ni ding a nih. Chun Mathai ziek tho bung 24 chang 40 khan hieng hin a hril a. Chu pha chun loah mi pahni um an ta, pakhat chu fe hmangpuiin um an ta, pakhat chu maksanin um a tih. Nuhmei pahni buraw nawina chun buraw nawiin um an ta, pakhat chu fe hmangpuiin um a ta, pakhat chu maksanin um a tih, a ti nih. Chuong a ni lei chun kohran hi inṭhena rapthlak tak a um ding a nih. Hi inṭhena rapthlak tak a um a hin, Krista sandam a changhai po van tienga lak kaiin um an ta, sandam a chang nawhai po chu hnuoia maksan an um ding a nih. Kohran sunga ngei khawm inṭhena rapthlak tak a um ding a nih ti chieng takin ei Pathien huna mi hril pek a nih. Chuonghai chu, maksana umhai chu, kohran ti hming put takher naw ni haia, Gentile mi, mi suol mi khawlohaia zel sain an um ta ding a nih. Amiruokchu, hi rinumna hun sunga hin, ei thupuihai ei en vang vang chun, le Thupuon suok bung 20 chang 4-na khan ei en chun, hi rinumna hun sunga hin mi tam tak chu martarin, lubawng, banbawng ngamin Isu Krista an la ring ding a nih ti ei hmu nih. Hi hun sunga, rinumna hun sunga, hieng ang Isu Krista hriet chiengna hung um ding hi, voisuna Pathienin zangaina huna mi hawng pek le hin chu tekhi chi a ni naw ding a nih. Voisun hin, zalen takin Pathien thu i hril a, zalen taka sandamna i zong hin taksa khomin a tuor naw a, taksa khomin a tuor a ngai naw a, lubong banbong khom a ngai naw a, zalen takin Pathien hun a mi lo hong pek a nih. Hi hi rinumna hun sunga hin chu, maksana umhai ta ding chun a rinum ta hle ding a nih. Pathien zangaina le lungsietna hun kha um ta naw ding a ni leiin, a rinum hle ding a nih. Hi taka maksana umhai hin mi thienghlim lawr chu an mit ngeiin hmung an ta. Chun an suol zie hung hriet an ta, amiruokchu anni ta dingin sandamna chu a harsa ta hle ding a nih. Isu Krista hminga martar chang ngam nawhai chu hi taka hin, anni ta dingin sandamna lampui a um ta naw ding a nih ti chieng takin a mi hril pek a nih. Thupuongsuok bung 13 chang 4, 14 chang 12, 16 chang 6. A bik takin Thupuongsuok bung 6 chang 9 le chang 10-naa hin hieng hin ziekin a um a nih. Inchikna pangana chu a hang sut phing le, maicham hnuoia Pathien thu lei le an pom inhriettirna thu leia thathai thlarau chu ka hmu a, a ti nih. Hi taka Isu Krista ta, ring theina kot an hong hi, taksa sukhlumna le taksa thina naw chun, martarna naw chun, hi hi hrietna hi, hi hi Isu Krista hrietna hi um ta naw ding a nih. A san chu lunginsietna le zangaina hun a tawp ta ding a ni leiin. A san chu hi hun sunga hin, Krista kaltu Antichrist ei ti le, sarang hin thuneina hung nei tang a ta. Zan hmasa ka hril ta kha kum thum le chanve zoa, a zipui hung suksuok a ta. Chutaka chun ama chu mi popo biek dingin, ama le ama hung insukropui a ta, a ti a. Ama chibai buk nuom nawtuhai le, ama hmabula kun nuom nawtuhai chu, sukhlum theina dan khom a nei ding a nih ti ei hmu bok a nih. Chuong a ni lei chun hi rinumna hun sunga, Isu Krista ring theina chu a harsa hle ding a nih ti a mi hril bok a nih. Chuleiin chun voisunin kohranin hun zalen tak ei nei sung hin Isu Krista sandamna chanchin ṭha hi ei zong vat vat a ṭul a nih, hmu awla um lai le a hnai lai hin ei pan vat vat a ṭul a nih. Hi rinumna hun sunga ama hriet chiengna hun le ama ei va zong hmu theina ding chun thina le taksa lubong banbong ngam naw chun a um naw ding a nih ti Pathien thuin a mi hril pek a nih. A pahnina rinumna huna Israelhai. Rapture mi thienghlim lawra khan Israelhai an ṭhang naw ding chieng takin ei hriet a. Hi hi tribulation-a hin huna hin an lut ve nghal ding a nih ti ei hriet bok a nih. Isai bung 11 chang 12-na khan, hi hi hun sunga hin Israel hnotsuoka umhai chu ṭhuoi nawk ka ta, Juda indarhai kawlkil lia inthokin ṭhuoi khawm ka tih, a ti nih. Hi hi tribulation hung inṭan hin Pathienin Israelhai chu ṭhuoi khawm nawk ka tih ti fel takin ei hmu nih. Lal Saula, David le Solomonin lal zo hnung khan Israelhai kha rambung pahnia ṭhein a um a. Hmartieng lalram, Israel lalram chu Jeroboam rawiin ṭan a ni a, simtieng lalram, Juda ram chu Rehoboam rawiin a bul ṭan a ni bok a nih. Hieng lalram pahnihai hi ṭhein a um a, BC 722 hin Israel hmartieng lalram chu Assuria sala ṭhuoiin an um a nih. An kir nawk ti khom hriet a um ta naw a. Kha kha hnam sawm Israel hmartieng lalrama umhai kha ṭhuoi hmangin an um a nih. Chuong ang bok chun Israel simtieng lalram, Juda ram chu BC 586 khan Babulon sala ṭhuoiin an um a. Kum 70 sung an va tang a, an hung kir nawk a nih. A kir nawk khom tlawmte chau an nih. Mithiemhai chun Zerubbabel rawia kir hmasa taka khan a tlangpui sing nga vel kir dingin an ring a nih. An kir nawk a thawk hnina khan, Ezra rawia an kir khan, mi 2000 vel chau kir dingin an ring a nih. A tawp taka kir nawk Nehemia rawia kir lem kha chu tlawmte chau an nih tiin hrilna um a nih. Chuong a ni lei chun Judahai chu hmun tin ram tina indarin an um an tah. Times of Israel-in a ziek dan chun, Israel mi khawvela um popo hi an rengin maktaduai 15 vel ni dingin an hisap a nih. Chuong lai chun zaa 45 chau tuta Israel rama hin an um a nih. Maktaduai sari le sing riet vel an um a nih. Maktaduai riet le nuoi sari vel chu khawvel hmun dang danga thedara um an nih. Chuong lai chun sap ram America khuna um an tam taka, maktaduai ruk le nuoi sari vel an um a nih. Chun Europe rambung dang danga, khawvel rambung dang danga thedarin an um a nih. Chuonghai popo chu hi hi huna hin Pathienin a thilthawtheina hmangin ṭhuoi khawm a ta. An ram ngeia ṭhuoi khawmin an um ding a nih ti chieng takin Pathien thuin a mi hril a nih. Hi taka ṭhuoi khawma an um hin ei lo hril tang khan Krista kaltu chun thuthlung siempui a ta, inremna siempui a ta, kum thum le chanve sung chu inrem takin um ding a nih, a ti a. Hi kum thum le chanve sung inrem taka an um sung hin Judahai chun inthawina dan le Mosie dan peka um popohai chu fel tak le ralmuong takin anni biekna hmun ngei temple-a Chutaka chun hi hi inthawina danhai hi an thaw nawk ding a nih ti Pathien thuin a mi hril a nih. AD 70-a Jerusalem suksieta um le temple suksieta um a inthawk khan vawisun chen hin chu chu inthawina dan chu Israelhaiin an lo tawpsan hri phawt a nih. Hun sawt tak a ni tah. Chuleiin chun hi hi rinumna hun sung kum sari sung, ṭhe khatna kum thum le chanve ralmuong hun sungin chu inthawina danhai chu thaw nawkin ursun takin Jerusalem-a ngei an nei ding a nih ti ei hmu a nih. Chuong ang chun anni khawm ngaimuong takin kum thum le chanve sung chu rorelna, an pi le pu danhai le, inthawina danhai le, sakhuo dan po po kha an hmang ding a nih. Amiruokchu kum thum le chanve zoa Krista kaltu Antichrist-in a zipui hung suklang a ta, a thuthlung ei siem chu bawseiin Israelhai chu Pathien, anni Pathien biekna suktawp pekin ama ngei chu be dingin a phut ding a nih ti Mathai bung 24 chang 15-na khan ei hmu a nih. Hmun inthienga ngira in hmu phat chun a ti a nih. Chuleiin chun hmun inthieng tak chu hi hi Krista kaltu Antichrist-in sukpor cheng a ta. Ama chu be dingin Juda mihai khawm chu a phut ding a nih. Hi hi hmun inthieng taka sukhmel hlem ding hi Daniel bung 9 chang 27 khawm an hmuin a um a, Mathai tuta ei zuk tlun bung 24 chang 15-na khawm ei hmu bawk a nih. Hi hun sung hi kum thum le chanve sung ni a ta. A hun tawp taka hi hi rinumna vawrtawp Armageddon indo hun chena hi hi Krista kaltu hin ama chu be dingin Israelhai chu phut a ta, hmun thienghlim tak chu a sukpor che ding a nih ti ei hmu a nih. Thupuon suok bung 13 chang 14 a inthawka 15-na khawm khan ei hmu a. Sahrang chawimawina dingin ama lim an siem ding a nih. Chu sahrang lim chibai buk naw taphawt chu sukhlum tir theina dingin tiin ei hmu a nih. Ama lim ngei chu chibai buk dingin, be dingin a phut ding a nih. Chuleiin chun hi hi rinumna vawrtawpa hin Armageddon indopui hung tlung a ta, hi Thupuon suok bung 16 chang 16 khan ei hmu a nih. A chun Zakaria bung 12 chang 2 le chang 3-na khawm hin hieng hin a hril a. Israelhai chu do hrawn dingin Pathienin hnamhai chu a ṭhuoi khawm ding a nih ti ei hmu a. A vela hnam popo ta dingin Jerusalem chu inthinna no a siem ka ta, hnuoi chunga hnam popohai a chunga chun inhawl khawm an tih, a ti bawk a nih. Chuleiin chun hi hi rinumna vawrtawpa hin hieng ang indona rapthlak tak hi a tlung ding a nih. Chutaka chun Joel bung 3 chang 2-na chun, hnam popo chu kei khawm ka ta, anni chu Jehoshaphat kawna chun hung ṭhuoi tlang ka tih, a ti hi. Hi hi Thupuon suok bung 16 chang 16-na ei hril Armageddon indona a hrilna a nih. Hi indona hin Isu Krista ngei chu hung tlang a ta, a mi Israelhai sandam dingin. Zakaria bung 12 chang 10-na khan, kei an mi sun ta hnung chu mi en an tih, a ti a nih. Ama ngei chu hi taka hin hung ṭumin, hi hi indona suktawp ding le hnena chang dingin a hung suk ding a, hung ṭum ding a nih. Hi hi indona Isu Krista hnena changna ding hi Thupuon suok bung 19 chang 11 a inthoka 16-na khan ei hmu a. Hi indona hin Setan chu hnein um a ta, a thilthawtheina suktawpin a um ding a nih ti a mi hril a nih. A chun Thupuon suok bung 20 chang 1 a inthoka chang 3-na khawm khan ei hmu a, Setan chu van sama chun tlakin um a tih, kum 1000 a dingin ti ei hmu bawk a nih. Chun zawlnei tehlem le sahrang hai chu meidila pei ning an tih ti Thupuon suok bung 19 chang 20-na khan ei hmu bawk a nih. Hi indona hin Israelhai hmelmahai popo chu suksietin um an tih ti a mi hril bawk a nih. Thupuon suok bung 19 chang 17-na inthoka 20-na chena khan. Chuleiin chun Isu Krista chu hung ṭumin hi hi rinumna vawrtawpa indona suktawpna ding le Setan hnena dingin a hung ṭum ding a nih ti fel takin a mi hril a nih. Hi hi rinumna zoa hin kum sang rorelna zui ding a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun vawizana kohran fekhawmhai le hi thu ngaithlaktuhai hin ei inchuk thei dinga, ei inchuk dinga ṭha ka ti, vawizana mi chu hi a nih. Sandamna hmu awla um lai hin, a hnai lai hin, hi hi sandamna hi zawng vat vat a poimaw a nih. A san chu hi Isu Krista sandama chang nawtuhai chun hi hi rinumna hun hi an fe thleng ding a nih. Hi hi huna hin zangaina lunginsietna um ta naw ding a ni leiin, ei hril tah ang khan rin a um hle ding a nih. Kawt hawng pekin um ei tih, amiruokchu hi kawt hawng peka ei um ding hi lubawng bangbawng ngam naw chun ei ta dingin kawt hawng pekin ei um ta naw ding a nih ti fel takin a mi hril a nih. A chu rinumna ei fe thleng ngawl dingin kohran fekhawmhai popo hin Isu Krista sandamna zangaina kawt len tak an hawng sung hin ama tieng pan vat vat ei tiu ti chu ei zuk hril nuom a nih. A thu tawite hril chu Lalpan ei chan senga ding a thar takin mal mi sawm pek raw seh.